ระทึกหน้าเวทีเสียงวิหคในค่ำคืนที่ผ่านมานี้ แต่โชคดี อะอายบ่เป็นหยัง ปลอดภัยดี สบายดี FC แฟนคลับทุกๆท่าน มาพบมาพ้อกันคลิปนี้ จะพาทุกคนไปติดตามเรื่องราวระทึกขวัญที่มันเกิดขึ้น ในวันสงกรานต์มื้อวานนี้ น่าจะเป็นสงกรานต์ไทยวันแรก ท่านผู้ชม หลายค่ายหลายวงพากันไปทำการแสดง ด้วยความว่ามันเป็นวันสงกรานต์ มันเป็นมื้อปีใหม่ ท่านผู้ชม มันก็เลยเฮ็ดให้วัยรุ่นที่เข้าไปชมหมอลอกหมอลำนั่น เป็นวัยรุ่นเลือดร้อน เลือดร้อน กินเหล้าเมายามาแล้วก็มาเข้าหมอลำ ตำกันหน่อยหนึ่งก็บ่ได้ ซูนกันหน่อยหนึ่งก็เป็นเรื่อง มันจึงก่อให้เกิดคลิปวิดีโอ เห็นแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล อยู่ในแวดวงการหมอลำเนาะ วงนี้น่าจะเป็นวงเสียงวิหค ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าบ่าวเบิร์ดเป็นผู้ถ่ายลงมา มันเป็นสถานที่ก็บ่กว้างขวางดอก สถานที่ค่อนข้างว่าคับแคบ ตั้งเวทีก็กินไปครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ว่าคนก็เข้ามาคับคาหนาแน่น กำลังเริ่มเข้าสู่ช่วงลำช่วงแรก ปัญหาก็เกิดขึ้น ชุลมุนกันอยู่แจทางด้านซ้ายมือของลำโพงของเวที เจ้าหน้าที่ก็แล่นไป ก็ยังบ่ทัน มีการยกหั้นยกนี่ ทุ่มใส่กัน โยนใส่กัน ตั่งบักใหญ่ๆก็โยนใส่กัน ท่านผู้ชม ทั้งแดนซอก ทั้งแดนเซอร์ ทั้งพิธีกร ทั้งโฆษก ทั้งนักฮอก นักฮ้อง นักแสดงต่างๆ อยู่บนเวทีก็ห้วย พากันยืนงง พากันหลีก เนาะ ยับขึ้นมาทางชั้นเทิงของเวที ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาเจ้าจัดการ หลายคนก็เป็นห่วงเป็นใย อะอายอยู่ไสบัดนี้ เนาะ ข้อยเห็นแวบๆหนึ่ง น่าจะมีอะอายแด่บ่อยู่บนเวที แต่ว่าช่วงลำนะ คันกรณีเกิดขึ้นในช่วงคอนเสิร์ต อะอายก็คงจะได้ไปอยู่ทางด้านหน้าเวที คงจะอกสั่นขวัญเสีย แต่ว่าตัวนี้มันช่วงลำ พระเอกนางเอกก็น่าจะไปยืนอยู่ชั้นสองชั้นสามพู้นแหละ เพราะว่าทางเวทีของหมอลำนี่มันจะมีหลายชั้นเด้ คันว่าชั้นหนึ่งนี่ก็เป็นชั้นใหญ่ๆ ให้นักฮ้องมาจับมือถือแขนกับบรรดา FC แฟนคลับได้ ชั้นสองชั้นสามก็สิเป็นชั้นที่ลดหลั่นกันสูงขึ้นคือบันได ท่านผู้ชมเนาะ เหตุการณ์ก็ถือว่าอุกอาจหลาย แล่นไล่จับกันอ้อมอันน่ะ สนามเลย สุดท้ายก็จับได้ คนใส่เสื้อสีขาวเป็นโตเริ่มต้นก่อน ท่านผู้ชม ยังโชคดีที่อะอายปลอดภัย อะอายน่าจะบ่ออกมา แต่ข้อยเห็นแวบๆ ใส่เสื้อ สีชมพู ใส่ชุดเพชรสีชมพู น่าจะเป็นอะอาย รายละเอียดให้ทุกคนไปชมคลิปนี้ก่อนว่าอะอายอยู่เทิงเวทีหรือบ่อยู่เทิงเวที และเหตุการณ์นี้มันเป็นตาย้านแท้บ่ ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่อีกโซนหนึ่ง ห้วย อกสั่นขวัญเสียเด้ จักสินั่งต่อ หรือจะลุก หรือจะลุกหนีไป เนาะ หมอลำก็อยากเบิ่ง ให้ทุกคนชมคลิปนี้ แล้วจั่งมาพบกันในช่วงต่อไป ของเด้อ อย่าโยนของ มันสิถืกผู้อื่น อย่าโยน โอ้ย นี่ เอาแล้ว โอ้ย หัวแต่ลำฉากแรกเด้อพี่น้อง หัวแต่ลำขึ้นฉากแรกครับผม ตีกันแล้วพี่น้อง อย่าลืมเด้อ ป้ายงานเพิ่นบอกอยู่ว่าผู้ใดทะเลาะวิวาทในงาน เพิ่นให้จ่ายค่าหมอลำเด้อครับเด้อ มีป้ายบอกอยู่เด้อ เบิ่งพี่น้องเฮาจะว่าตื่นเบิดพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเฮาหลายแฮงครับผม เบิ่ง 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 คนมาบักหลายหนึ่งเด้อพี่น้อง จ่ายค่าหมอลำเด้อ จับไปขังรถมาแจ้งเสียเขาขามเลยนะ นั่นนั่นอีกแล้ว ไอ้นั่นน่ะที่ถอยขึ้นมาด่วนเลยค่ะ เอาแล้วพี่น้อง เบิ่ง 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 แล่นบู แล่นบูพี่น้องเฮาเบิ่ง พุ้นน่ะ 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 มาแล้วพุ้น โอ้ย และตนพี่น้องผู้มาฟังลำ เลยมื้ออื่น ป้ายงานเพิ่นบอกเด้อ ว่าผู้ใดทะเลาะวิวาท จ่ายค่าหมอลำเด้อครับเด้อ เอาไปเลย เอาไปเลย สิเย็นๆเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขอความกรุณาอย่าดึกขวดเด้อค่ะเด้อ ถ้าสิตีกัน เอาไปตีกันข้างนอกเด้อล่ะ อย่าตีกัน ตีกันก็จะมวนไปอีเมียมัน ชุดตีกันเนี่ยอีหยังนะ เขาเจ้าตีกัน เจ้าหัวตื่นขึ้นมาได้สิ ลุกแขนตีกัน ลุกแม่ แม่ เพิ่นตีกันแม่ ตีได้หนีแม่เนาะ ได้ลุกยุติเดินเนี่ย บ่เลยเนาะ เตือนเรื่องแล้ว เอานั่งบัดนี้แม่ โต๊ะกลางนั่ง สิได้เล่นต่อ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาหลายแล้ว เอา หนึ่ง สอง สาม นั่งบัดนี้ เอา ขอเสียงปรบมือเจ้าหน้าที่นะคะ น้องๆเยาวชนอย่าคิดว่าวันนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่นะคะ มีอยู่ทุกหย่อมเลยนะคะ มีทั้งในเครื่องแบบและข้างนอกเครื่องแบบ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่รอดแน่นอน แต่ผู้ใดมีเรื่องกันแต่ว่าอื่นเตรียมนั่นก็จะจ่ายค่าหมอลำซอยเจ้าภาพโลดค่ะ ไปได้ปะไอ้ผู้ใด ไปเลยตัว เอาไปนะคะ จับยาวต่อค่ะ แตงโมจินตหราค่ะ หนูแหววสิริ แต่ว่าโชคร้าย คนที่ลงมือก่อเหตุสร้างความวุ่นวาย กฎระเบียบเจ้าของงาน เพิ่นเฮ็ดติดประกาศอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าตั้งแต่หม่องซื้อบัตรจองตั๋วเรียบร้อยแล้ว ไผก่อเหตุ ไผสร้างความวุ่นวาย อยู่ใน งานหมอลำค่ำคืนนี้ คือเป็นคนจ่ายค่าจ้างหมอลำ ถ้าบ่ซั้นจะต้องติดคุก อันนี้แฮงดีเลย เจ้าของงานเขายิ้มเป้ยๆเลยแหละ เอาโลด บักใดเริ่มต้นน่ะ เจ้าหน้าที่จับได้เรียบร้อยแล้ว มึงติดคุกหัวโต คันบ่ซั้นกะ เจ็บมับ หาเงินมาใช้หนี้ คนที่เดือดร้อนคือครอบคือครัว คือพ่อคือแม่ ท่านผู้ชม ปีใหม่ฟ้าใหม่ สิพากันมีความสุข สิพากันสร้างแต่ความสุขบ่ เข้าเบิ่งหมอลำ คนเป็นร้อย คนเป็นพัน สองสามคนพากันจัดตั้งกลุ่ม ทะเลาะวิวาท เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนเป็นพันคน แทนที่จะมีความสุข ดีแม่นบ่ พันคนอยู่หั่นน่ะ บ่ลุมตืบซะจักหน่อยหนึ่ง ให้มันดับไป อันนี้ยังโชคดีที่เขาบ่พากันตืบ เจ้าหน้าที่ตำรวจพากันไล่จับซื่อๆ ท่านผู้ชมเอ้ย เหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ หน้าหมอลำมื้อวานนี่ โชคดีที่หมอลำบ่เป็นหยัง ปลอดภัยดีหมดสู่ผู้สู่คน อันนี้กะเจบ่าวลาวได้มานำเสนอเนาะท่านผู้ชมเนาะ สงกรานต์ไทยปีใหม่ลาว สงกรานต์ไทยเลิ่มมื้อวานนี่ มื้อนี้มื้อแรกของมื้อปีใหม่ลาว ทางหลวงพระบางจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ สวยงามบ่เหมือนไผบ่คือไผ ก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา ไผมีคำตำหนิติชมแนวใดให้ส่งข่าวมาได้ทางใต้คอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้ขอกราบลาทุกคนไปเพียงส่ำนี้ สวัสดี